ދިވެހިރާއްޖޭގެ އަޑުގެ ޔޫޓިއުބް ޗެނަލަށް ސަބްސްކްރައިބް ކުރައްވާ. އެންމެ ފަހުގެ އަދާހަމަކުރުންތައް ހޯއްދެވުމަށް ބެލް އައިކަންއަށް ފިއްތަވާލައްވާ. ފަޖުރު ތަރި. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. އަލީ ޢަބްދުﷲ މިރޭ ވެސް މި ބައްދަލުކޮށްލީ ފަޖުރު ތަރި މި ސިލްސިލާގެ ޕްރޮގްރާމަކާއެކު. އަދި މި ސިލްސިލާގެ މިހާރު އަޅުގަނޑުމެން ގެނެސްދެމުންދާ ސުލައިމާނު ޢަލައިހިއްސަލާމުގެ ވާހަކަޔާއެކު. ޕްރޮގްރާމް ކުރިއަށް ގެންގޮސްދެއްވާނީ އައްޝައިޚް ޢަބްދުﷲ ޖަމީލް. އަލްއުސްތާޛް މޫސާ އަންވަރު. އާދެ، މި އެކަމަނާ ގައުމުގެ މީހުން ތިބީ ހަނގުރާމަ ކުރުމަށް ތައްޔާރަށް. އަދި މީގެ ކުރިން ހަގީގަތުގަ މި ސިޓީފުޅު ލިބިވަޑައިގަތީމަ، ބަލްޤީސް ރަނިންނަކަށް އެނގިވަޑައިނުގަންނަވާ ސުލައިމާނު ފާނަކީ ކޮން ބޭކަލެއްކަން، އެކަލޭފާނަކީ ކިހާ ފެންވަރެއްގެ ބޭކަލެއްކަން، އަދި ހަގީގަތު އެކަމަނާޔަށް އެކަލޭފާނާ ބެހޭ އެއްވެސް މައުލޫމާތެއް އެނގިވަޑައިނުގަންނަވާ. އެހެންކަމުން ހަނގުރާމައަށްވުރެ ބޮޑަށް އެކަމަނާ ސުލައިމާނު ފާނުގެ ސިޓީގަވާ ކަންތައްތަކާމެދު ވިސްނެވި. އެކަލޭފާނުގެ ބާރު ހުރި މިންވަރާ، އަދި އެކަލޭފާނަކީ ކިހާ ވަރެއްގެ ބޭކަލެއްކަމާ، އަދި އެކަލޭފާނުގެ ވެރިކަން ކިހާ ދުރަކަށް ދެމިގެންދާނެތޯ. އެހެންކަމުން އެކަމަނާ ހަނގުރާމައަށްވުރެ ބޮޑަށް ވިސްނެވީ އެ ސިޓީގަވާ އިބާރާތާ، ސުލައިމާނު ފާނުގެ ކަންތައްތަކާ، އަދި ކިހިނެއްތޯ އެކަމަނާ އެކަމުގެ ކިބައިން ސަލާމަތްވާނީ. ދެން އޭގެ ފަހުގަ އެކަމަނާގެ ގައުމުގެ މީހުންނާ އެކަމަނާ މަޝްވަރާ ކުރެއްވި. އެހެނަސް ގައުމުގެ މީހުންގެ އެ އަވަސްވެގަތުމަށްވުރެ އެކަމަނާގެ ސިކުނޑިފުޅު މާ ތަނަވަސް، މާ ޙިކުމަތްތެރި. އެހެންކަމުން އެކަމަނާ އިސްކުރެއްވީ ހަނގުރާމައަށްވުރެ ބޮޑަށް ޞުލްޙަ މަސްލަސް ކަމާއެކު، ސުލައިމާނު ފާނުގެ ނިއްޔަތަކީ ކޮބައިތޯ ބެލުން. ހަދިޔާއެއްގެ ޒަރީޢާއިން އެކަލޭފާނު ބޭނުންފުޅުވަނީ ސުލައިމާނު ފާނުގެ ވެރިކަމާ، އެކަމަނާގެ ވެރިކަމާ ގުޅާލުން ކަމަށް، އަދި އެކަލޭފާނުގެ ވެރިކަން އިތުރަށް ފުޅާ ކުރެއްވުން ކަމަށް. ދެން އެހެންކަމުން މި އަޅުގަނޑުމެން މި ބަލާލާއިރު، އެކަމަނާގެ ގައުމުގެ މީހުން އެކަމަނާގެ މި ގޮވާލުމަށް ނުވަތަ އެކަމަނާ މި ހުށަހެޅި ހުށަހެޅުމަށް އެމީހުން ކިޔަމަންތެރިކަން އަދާކުރި ވަނާށޭ އެންމެ ފަހުން ގޮތް ވިދާޅުވާނެ ގޮތް އެނގޭނީ. ދެން އޭގެ ފަހުގަ އެކަމަނާ މި ހަދިޔާ މި ފޮނުވަނީ އެކަމަނާގެ ގައުމުގެ މީހުންނާ ހަވާލު ކުރައްވާފަ. ހަގީގަތުގަ މި ގައުމުތަކުން އެއްގައުމަކުން އަނެއްގައުމަކަށް މީހުންތައް ފޮނުވާއިރު އެމީހުނަކީ ހަގީގަތުގަ އެތަންތަނަށް ފޮނުވޭ ޖާސޫސުން، އަޅުގަނޑު މި ޒަމާނުގެ ބަހުރުން ދަންނަވާ ކަމުގައިވާނަމަ. އެމީހުންނަށް އެނގޭނެ އެ ލަޝްކަރުގެ ހުރި ވަރުގަދަކަމާ، އެ ބޭކަލެއްގެ ހުރި ހަރުދަނާކަމާ، އަދި ލަޝްކަރުގެ މީހުންގެ ގިނަކަމާ، މަދުކަމާ، މިހުރިހާ ކަންތައްތަކެއް. އެހެންކަމުން، އެކަމަނާ ކުރިން މި އަޅުގަނޑު މި އިޝާރާތްކުރި ހަދިޔާ ތައްޔާރު ކުރުމަށް ފަހުގަ ސުލައިމާނު ފާނުގެ އަރިހަށް ފޮނުވަނީ. އާދެ، އައްނަމްލު ސޫރަތުގެ 35 ވަނަ އާޔަތުގަ މާތް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ވަޙީ ކުރައްވާފައި އޮތީ، وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بم يرجع المرسلون. މާނައަކީ، އަހުރެން އެމީހުންނަށް މި ހަދިޔާއެއް ފޮނުވަނީއޭ، އެއަށްފަހުގަ އެ ފޮނުވޭ މީހުން އެނބުރި އަންނާނީ ކޮން އެއްޗަކައިގެންތޯ ބަލަން އަހުރެން އިންތިޒާރު ކުރާނަމޭ. ދެން ހުދުހުދު އަވަސްއަވަހަށް އުދުހިފާ އައިސް ސުލައިމާނު ފާނު އަރިހުގަ މި ވާހަކަތައް ދެންނެވި. އާދެ، މިއޮތްހާއިރު ވަންދެން، ނުވަތަ އެއޮތްހާއިރު ވަންދެން ހުދުހުދު ހުރީ އެކަމަނާގެ ދަރުބާރުގަ އެކަމަނާގެ މި ވަޒީރުންނާ ކުރައްވާ މަޝްވަރާގެ ކަންތައްތައް ހިނގާ ނުހިނގާ ގޮތެއް ބެއްލެވުމަށްޓަކާ، ނުވަތަ ބެލުމަށްޓަކާ ސުލައިމާނު ފާނު އެ ހުދުހުދަށް އަމުރު ކުރައްވާފައިވާ ގޮތަށް. އެކަމަނާގެ އާޚިރު ޖަވާބަކީ ކޮބައިކަން އެނގުމުން އެސޮރު އުދުހިފާ ސުލައިމާނު ފާނުގެ ދަރުބާރަށް އައިސް ދަންނަވަނީ އެކަމަނާ އެންމެ ފަހުން ގަސްތު ކުރެއްވި ގޮތް. ދެން އަޅުގަނޑު ކުރިން މި އިޝާރާތް ކުރިހެން އެކަމަނާ، އެކަމަނާގެ މި ހަދިޔާ ތައްޔާރު ކުރުމަށް ފަހު އެކަލޭފާނުގެ ނިއްޔަތު އޮޅުންފިލުވުމުގެ ގޮތުން މި ހަދިޔާތައް ފޮނުވީ. ދެން އެކަލޭފާނު އޭގެ ޖަވާބުގަ ވިދާޅުވަނީ ކީކޭތޯ؟ ކީރިތި ޤުރުއާނުގެ ޢިބާރާތުން އަޅުގަނޑުމެން ބަލާލާއިރު، އައްނަމްލު ސޫރަތުގެ 36 ވަނަ އާޔަތުގަ މާތް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ވަޙީ ކުރައްވާފައި އޮތީ، فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون. މާނައަކީ، އެކަމަނާ ފޮނުވި މީހުން ސުލައިމާނު ފާނުގެ އަރިހަށް އައި ހިނދު އެކަލޭފާނު ވިދާޅުވިއޭ، ތިޔަބައިމީހުން މުދަލުން އަހުރެންނަށް މަދަދު ދެނީ ހެއްޔޭ؟ މާތް ﷲ މި ދުނިޔެއިން ތިޔަބައިމީހުންނަށް ދެއްވާފައިވާ ތަކެއްޗަށްވުރެ އަހުރެންނަށް ދެއްވާފައިވާ ތަކެތި، ޔަޢުނީ ރަސްކަމާ ނަބީކަން މާ ހެޔޮވެގެންވޭ. އަދި ކީއްހެއްޔޭ؟ ކަލޭމެންގެ ތިޔަ ހަދިޔާތައް އުފާކޮށް ފަޚުރުވެރިވަނީ ހަމަ ކަލޭމެންނޭ. އެކަލޭފާނު ވިދާޅުވަނީ، އެކަލޭފާނުގެ އަރިހުގަ އެމީހުން ގެނައި އެއްޗަކީ އެއްވެސް އަގުހުރި އެއްޗެއް ނޫނޭ. އެކަލޭފާނުގެ ވެރިކަމާ، އެކަލޭފާނު މުދާވެރިކަމާ، މާތް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އެކަލޭފާނު ދެއްވާފަ ނިޢުމަތުގެ މިންގަނޑުން އަޅުގަނޑުމެން ބަލާލާއިރު އެއީ ވަރަށް ކުޑަކުޑަ އެއްޗެކޭ. އެއްވެސް އެއްޗަކަށް ނުވާ ކަހަލަ އެއްޗެކޭ. ދެން އެކަލޭފާނު މީގެ ފަހުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފެނިގެން ދަނީ ބޮޑު ލަޝްކަރެއް ތައްޔާރު ކުރައްވާ، އަދި އެ ލަޝްކަރައިގެން އެކަމަނާގެ އަރިހަށް ދިއުމަށް ތައްޔާރުވާ މަންޒަރު. އައްޝައިޚް އިބްރާހިމް އަޙްމަދު. އާދެ، މި ވާހަކަތަކަށް އަޅުގަނޑުމެން ބަލާލާއިރު، އެކަމަނާގެ ޚިޔާލު މިތާގަ މި ފާޅު ކުރައްވާ އެކަމަނާ ވިދާޅުވަނީ މިފަދަ ރަސްކަލަކު މި ވެރިކަމުގެ މައްޗަށް ބާރު ފޯރުވައިފި ނަމަ، ކަންތައް ނިމޭނީ ތިމަން ކަމަނާއާ ހަމައިން. އެއީ ހަގީގަތުގަ އެ އިޝާރަތް ކުރެވުނު ހަނގުރާމައިގެ ވާހަކަޔަކީ. އެހެންވީމަ އެންމެ ވަރުގަދަ ކަމަކަށް މި ވަރުގަދަކޮށް ކަމެއް ފޯރަންޏާ ފޯރަން ޖެހޭނީ ތިމަން ކަމަނާއާ ހަމަޔަށޭ. މިހެންވެ މިފަދަ ކަމެއްގެ ކުރިން އެހެން ގޮތަކުން މިކަން އޮތްނެތް ގޮތެއް ބަލާލުން އެއީ ހަގީގަތުގަ ރަނގަޅު ކަމެކޭ. އެހެންވެ، އެކަމަނާގެ ވާހަކަ އެގޮތަށް އެ އިޝާރަތް ކުރައްވަނީ. އެ ވާހަކައަށް އިޝާރަތް ކުރައްވާ މާތް ﷲ ވަޙީ ކުރައްވަނީ، "وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بم يرجع المرسلون." މީ ސޫރަތު ނަމްލުގެ 35 ވަނަ އާޔަތް. އަދި މި އާޔަތުގެ މާނައަކީ އަހަރެން އެމީހުންނަށް މި ހަދިޔާއެއް ފޮނުވަނީއޭ، އެއަށްފަހުގައި އެ ފޮނުވޭ މީހުން އެނބުރި އަންނަނީ ކޮން އެއްޗަކައިގެންތޯ ބަލަން އަހަރެން އިންތިޒާރު ކުރަމޭ. ދެން ހުދުހުދު އަވަސް އަވަހަށް އުދުހިފައި އައިސް ސުލައިމާންގެފާނަށް މި ޚަބަރު ދިނޭ. އާދެ، މި އާޔަތުގައި އިޝާރަތް ކުރަނީ އެކަމަނާގެ ނަފްސުގެ މަސްލަހަތަށްޓަކާ އަދި ވެރިކަމުގެ މަސްލަހަތަށްޓަކާ ސުލްހަވުމުގެ ވާހަކަ. އެކަމަނާއަށް އެނގިވަޑައި ނުގަންނަވާ ސުލައިމާން ޢަލައިހިއްސަލާމް އެ ހަދިޔާ ޤަބޫލުފުޅު ނުކުރައްވާނެކަން. އާދެ، ބަލްޤީސް ރަނިންނަށް ނުވަތަ ބަލްޤީސް ރަނިންނާ އެކަމަނާގެ ބޮޑުންގެ ވާހަކަފުޅުތަކުން އެ ރަނިންނަށް އިޙްސާސްވެ ވަޑައިގަތީ އެބޭކަލުން ހަނގުރާމައިގެ މައްޗަށް ބުރަވެ ވަޑައިންނަވާކަން. މާނައަކީ، ބަލްޤީސް ރަނިންގެ އަރިހުގައި އެކަމަނާ އެ އިރުޝާދު ލިބިގެން އެކަމަނާގެ ބޮޑުން، އެކަމަނާގެ ވެރިކަމުގައި މި ހިމެނޭ ޝާމިލުވާ ބޮޑުންގެ ވާހަކަތައް މި ތަކުގައި އިޝާރަތް މި ކުރެވެނީ ހަނގުރާމައަކަށް ބުރަވެވަޑައިންނަވާ ގޮތުގެ މައްޗަށޭ. އެކަމަކު، އެކަމަނާ އެފަދަ ހަނގުރާމައެއް ކުރެވުމަކަށް ހަގީގަތުގައި އެދިވަޑައެއް ނުގަންނަވޭ. އެހެންވެ، އެ ކުރިން އެ އިޝާރަތް ކުރެއްވީ، މިކަހަލަ ހަނގުރާމައެއް ދިމާވެއްޖިއްޔާ، އޭގެ އެންމެ ފަހުގެ ނިމުން އަންނާނީ ތިމަން ކަމަނާއާ ހަމައަށޭ. ޚާއްޞަކޮށް، ސުލައިމާން ޢަލައިހިއްސަލާމާ އެކު އެކަމަނާއަށް، ސުލައިމާން ޢަލައިހިއްސަލާމްގެ ލަޝްކަރާ، އެ ލަޝްކަރުގެ ހަތިޔާރުތަކުގެ ވައްތަރުތަކާ އެކަމަނާއަށް އެނގިވަޑައިންނަވާ، ނޫންނަމަ އެކަމަނާއަށް އިޙްސާސެއް ކުރެވޭ އެކަމާ މެދުގައި ހަގީގަތުގައި. ޚާއްޞަކޮށް، ދޫނި ސޫފާސޫފްޏަކީ ސުލައިމާން ޢަލައިހިއްސަލާމުގެ ހަނގުރާމައިގެ ލަޝްކަރުގެ ބައެއްކަމަށް ވާތީ، ދެން އެކަމަނާއަށް މި އިޙްސާސް ކުރެއްވެނީ ދުނިޔޭގައި އެނޫން ބާރުތައް ވެސް އެކަލޭގެފާނަށް ލިބިވަޑައިންފައި ވާނެކަން. އެހެންވީމަ، ތިލަފަތް ހަމަނޫން ބަޔަކަށް، މާނައަކީ ބާރު އެގޮތުން ތަފާތު ދެބައިން ހަނގުރާމަ ކޮށްފިޔާ އަބަދުވެސް ބާރުގަދަ ބަޔަކަށް ކާމިޔާބު ލިބޭނެކަން އެއީ ދުނިޔެވެސް ދަންނަ ހަގީގަތެއް. އެ އުސޫލުން އެކަމަނާއަށް މި އުސޫލު އެނގެނީ. އެހެންވީމަ، ތިލަފަތް ހަމަނޫން ބަޔަކާ ހަނގުރާމަ ކުރާނީ ކިހިނެއްބާއޭ؟ އެ ސުވާލު އެކަމަނާގެ ހިތްޕުޅުގައި އުފެދެމުން ދިޔައީ. އެކަމަނާގެ ވިސްނުންފުޅުގައި ވަނީ އެކަމަނާގެ ލަޝްކަރު ސުލައިމާން ޢަލައިހިއްސަލާމްގެ ލަޝްކަރުން ވަރަށް ފަސޭހައިން ބަލިކޮށްލާނެކަން. އެހެންކަމަށް ވެއްޖެއްޔާ، އެކަމަނާގެ ހުރިހާ އުފާފުޅުތަކެއް ހިތާމައަށް ބަދަލުވެގެން ދާނެކަން، އަދި އެކަމަނާގެ ހުރިހާ ޢިއްޒަތެއް ނިކަމެތިކަމަށް ބަލިކަށިކަމަށް ބަދަލުވެގެން ދާނެކަން. އެހެންވީމަ، ހަނގުރާމައިގެ ސަބަބުން އެކަމަނާގެ ނަފްސަށާ ޤައުމަށް މިފަދަ ދެރަކަމެއް ކުރިމަތި ކުރާނީ ކޮންފަދައަކުންތޯ؟ އެއީ ހަގީގަތުގައި އަޅުގަނޑުމެންނަށް ވެސް އުފެދޭ ސުވާލެއް. އެފަދަ ކަމަކަށް ރުހޭނީ ކޮންފަދައަކުންތޯ؟ އެހެންކަމުން އެކަމަނާ ބުރަވެވަޑައިގަތީ އެހެން ހަތިޔާރެއް ނުވަތަ އެހެން އުކުޅެއްގެ ބޭނުންފުޅު ހިއްޕެވުމަށް. އެއީ އެކަމަނާގެ ޠަބީޢަތް، ފިޠުރަތު އެގޮތަށް ބާރު އަޅާ ގޮތް. އެއީ އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި އިޖްތިމާޢީ ގޮތުން ނުވަތަ ނަފްސާނީ ގޮތުން ވާހަކަ ދައްކާ ބޭފުޅުން ވިދާޅުވާނެ، މި އަންހެނުންގެ ކިބައިގެ އޯގާތެރިކަމުގެ ޝުޢޫރުތައް ފިރިހެނުންނަށްވުރެ ބޮޑުކަމަށް. އެއީ، އެހެންވީމަ، އެކަމަނާ މިތާގަ ހަގީގަތުގައި މި ވެރިކަން ދެމެހެއްޓުމަށްޓަކާ އެހެން އުސޫލެއް މި ބޭނުން ކުރައްވަނީ، މަކަރުގެ ބޭނުންފުޅު ކުރައްވައިގެން، ހިތްޖެއްސެވުމުގެ ގޮތް ގެންގުޅުއްވުން މިތާގަ މި އިސްކުރައްވަނީ. މިހެންވެ، މިކަމަނާ ހަދިޔާއެއް ފޮނުވުމުގެ ވާހަކަ މިތާގަ މި ވާހަކަ ދައްކަނީ، "وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بم يرجع المرسلون." އޭ މި އާޔަތުގައި މި އިޝާރަތްކުރާ ކަމަކީ. އެހެންވީމަ، މިތާގަ މި ޤަސްދު ކުރައްވަނީ އެކަމަނާގެ ހިތްޕުޅުން އޯގާތެރި ގޮތެއްގައި ޢަމަލު ކުރެއްވުމަށް. ދެން އެއާއެކު ފާހަގަ ކުރެވެނީ މިކަމުގައި އެކަމަނާ ބައްލަވަން ބޭނުންފުޅުވެ ވަޑައިން އުޅުއްވާ ކަމެއް އޮތްކަން. އެއީ އެކަލޭގެފާނަކީ ﷲ ގެ ޢިނާޔަތާ މަދަދު ލިބިވަޑައިންވާ ރަސޫލު ބޭކަލެއްތޯ ނުވަތަ އެހެން ފަރާތެއްތޯ ބެއްލެވުން. މީ ކުރިން ވެސް އަޅުގަނޑުމެން މި ވާހަކަ ކޮންމެސް ވަރަކަށް އިޝާރަތް ކޮށްލާފައި ވާހަކަ. ސަބަބަކީ ﷲ ގެ ޙަޟްރަތުން ބާރާ މަތިވެރިކަން ލިބިފައިވާ ބޭކަލެއްކަމަށް ވަންޏާ، ނަޞްރު އެކަލާނގެ އެފަރާތަކަށް ދެއްވާނެ. މިވެސް އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ ޤަބޫލު ކުރާ ކަމެއް. އަޅުގަނޑުމެންނަށް ނަޞްރު މި ދެއްވަނީ އަޅުގަނޑުމެން ﷲ އަށް ނަޞްރު ދޭތީވެ. "إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم." އެގޮތަށް ﷲ ވަޙީ ކުރައްވަނީ. އާދެ، ﷲ އަށް ތިޔަބައިމީހުން ނަޞްރު ދޭ ކަމަށް ވެއްޖިއްޔާ، އެކަލާނގެ ތިޔަބައިމީހުންނަށް ނަޞްރު ދެއްވާނެ. ނޫންނަމަ، އެކަލޭގެފާނަކީ ރަސޫލު ބޭކަލަކަށް ވެވަޑައި ނުގެން ރަސްކަލެއް ކަމަށް ވެއްޖިއްޔާ، އެކަލޭގެފާނަށް މުދަލުން ފުދޭނެ. އެއީ ރަސޫލު ބޭކަލުންނަކީ މުދާ ބޭނުންވެގެން އުޅުއްވާނެ ބައެއް ނޫނޭ. އެހެންނަމަވެސް މި ދުނިޔެވީ ރަސްރަސްކަލުންނަކީ މުދަލަށް، ދުނިޔޭގެ މި ފަނާވެދަނި މުދަލަށް ބޭނުންވާނެ ބައެއް. އެހެންވީމަ، ހަދިޔާއެއް ލިބިވަޑައިގެންފިއްޔާ ހިތްޕުޅު ހަމަޖެހިވަޑައިގަންނަވާނެ. ދެން އެ ހަދިޔާއިން ހިތްޕުޅު ހަމަޖެހިވަޑައި ނުގެންނެވި ނަމަ، އެކަމަނާ ކުރިފުޅު މަތީގައި ހަނގުރާމަ ކުރުން ނޫން ދެވަނަ އިޚްތިޔާރެއް ގޮތެއް އެބޭކަލަކަށް ނޯންނާނެ. އެހެންކަމަށް ވާނަމަ މި ހާލަތުގައި އެކަމަނާވެސް އެ ހުންނެވީ ދުނިޔޭގެ ރަސްރަސްކަލުން ކުރެ ރަސްކަލެއްގެ ކުރިމަތީގައި، މާތް ﷲ ފޮނުއްވި ރަސޫލެއް ބޭކަލެއް ކުރިފުޅު މަތީގައެއް ނޫނޭ. އެގޮތަށް އެކަމަނާއަށް ހީފުޅުވެވަޑައިގަންނަވާނެ، ނުވަތަ އެކަމަނާ ޔަޤީންވެވަޑައިގަންނަވާނެ. އެހެންކަމަށް ވާނަމަ މިތާގަ މީ އެއްވަރުގެ ދެބާރުކަމަށް ބެލެވިދާނެ. އެއާ ޚިލާފަށް ރަސޫލު ބޭކަލަކާ އަދި ދުނިޔޭގައި މި ރަނިކަން ކުރާ އަންހެނަކާ ކުރިމަތިލާ ގޮތެއް ވެއްޖިއްޔާ، މީގައި އެއްވެސް ޝައްކެއް ނެތް ގޮތުގައި ﷲ ގެ ރަސޫލަކަށް އެކަލާނގެ މަދަދާ އިނާޔަތް މަތިވެރިވެގެން ވާނެ. އެހެންވީމަ، މި ތަފާތު އެކަމަނާ މިތާގަ މި ފާހަގަކުރަނީ. އެހެންކަމަށް ވެއްޖިއްޔާ ގަދަފަދަކަން، ހަރުކަށިކަން، އަޒުމު ވަރުގަދަކަން، ބާރުގަދަކަން، މިގޮތްގޮތުން ހަނގުރާމައިގެ ނަތީޖާ ކަނޑައެޅިދާނެ އެ ރަސޫލު ބޭކަލަކަށް ނުވާކަމަށް ވެއްޖިއްޔާ. ކޮންމެއަކަސް އެކަމަނާ ސުލައިމާން ޢަލައިހިއްސަލާމަށް ފޮނުއްވެވި ވަރަށް އަގުބޮޑު ހަދިޔާއެއްކަމަށް ހަގީގަތުގައިވެސް މި ފޮތްތަކުގެ ޢިލްމުވެރިން ބަޔާން ކުރައްވާ. މިގޮތުން ތަފްސީރުލް ޤުރްއާނުލް ޢަޒީމްގައި އިބްނު ކަޘީރު ބަޔާން ކުރައްވަނީ މިވާހަކަ މިއުސޫލުގެ މަތިން. އަދި މި ވާހަކަތައް އަލްމަރްއަތު ފިލް ޤިޞަޞިލް ޤުރްއާންގެ މުޖައްލަދު ސާނީގަ، ޞަފްޙާ 518އިން 519ގަ ޑޮކްޓަރ އަޙްމަދު މުޙައްމަދު އައްޝަރްޤާވީ ވަނީ ދެންމެ އަޅުގަނޑު މި ބަޔާންކުރި އުސޫލުތަކުގެ މަތިން ބަޔާންކޮށް ދެއްވާފަ. އެހެންވީމަ، އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެނގޭ އިލްމުވެރިން މި ވާހަކަތަކަށް ހެކިދައްކަވާ، މި އުސޫލުގެ މަތިން މި ވާހަކަތައް ބަޔާން ކުރުން. އެއީ ހަގީގަތުގަވެސް މީގަ އެކުލެވޭ ހަމަތަކެއް މިގޮތުގަ އޮތްކަން ދޭހަވާ ދަލީލެކެއް. އާދެ، ދެންމެ އިބްރާހިމް އަޙްމަދު ވިދާޅުވި ފަދައިން، އިބްނު ޢައްބާސް ރަޟިޔަﷲ ޢަންހުމާ އަދި އެކަލޭފާނު ފިޔަވާ އެހެން ގިނަ ބޭކަލުން ވެސް ވިދާޅުވެފަ ވަނީ، ހަގީގަތުގަ އެ ކަމަނާ ބޭނުންފުޅުވީ، އެއީ ސުލައިމާނުގެފާނަކީ ރަސޫލެއްތޯ ނުވަތަ ނަބިއްޔެއްތޯ ނުވަތަ އެއީ މި ބާރު ލިބިގެންވާ ވެރިއެއްތޯ ބެއްލެވުމަށެ. އެގޮތުން މި ހަދިޔާ ފޮނުއްވަން އެކަމަނާ ގަސްތުކުރައްވާފަ. އެކަމަނާ ގައުމުގެ މީހުންނަށް ވިދާޅުވިއޭ، މި އެކަލޭގެފާނަކީ ރަސްކަލެއް ނަމަ، ރަސްކަލަކަށް ވެއްޖިއްޔާ، ތިމަން މި ފޮނުވާ ހަދިޔާ ގަބޫލު ކުރައްވާނެ. އަދި އެ ހަދިޔާ ގަބޫލުފުޅު ނުކުރައްވާފިޔާ އޭގެ މާނަޔަކީ އެއީ ނަބީ ބޭކަލެކޭ. އެހެން ކަމުގަ ވެއްޖިއްޔާ، އަހަރުމެންނަށް އޮތީ އެކަލޭފާނަށް ކިޔަމަންވުމެ. އެއީ އެކަލޭފާނާ މުޤާބަލާ ކުރުމަށް ނޫނީ އެކަލޭފާނާ ހަނގުރާމަ ކުރުމުގެ އެއްވެސް ބާރެއް އަހަރުމެންނަކަށް ލިބިގެން ނުވޭ. އެއީ ނަބީ ބޭކަލުންނަކީ އެހާ ވަރުގަދަ ބަޔެކޭ. އެހެންވީމާ، އަހަރުމެން ހަމަ އަމާންކަމާއެކު އެކަލޭފާނަށް ހަމަ ތަބާވުން، އެހެން ގޮތެއް ނެތޭ. ދެން، މިތަނުގަ އިލްމުވެރިން ބަޔާން ކުރައްވާފަވާ އަނެއް ވާހަކަޔަކީ، ކޮންމެއަކަސް ފުދޭވަރެއްގެ ބޮޑު ހަދިޔާއެއް ދީފަ، ސުލައިމާން ޢަލައިހިއްސަލާމްގެ އަރިހަށް ފޮނުއްވާފި ކަމަށް ވަންޏާ، އެކަލޭފާނު ހައްދަވާ އެއްޗެއް އެނގިދާނެ. އެހެންކަމުގަ ވާނަމަ، އިހަށް މަޑުކުރާށޭ ވަކި ގޮތެއް ނުނިންމާ. ދެން ކޮންމެއަކަސް އިލްމުވެރިން ވިދާޅުވަނީ، މިކަމުގަ ބަލްގީސުގެ ސިކުނޑިފުޅު ރަނގަޅު ކަމު ހަމަ ކޮންމެ ގޮތެއް ފާހަގަކުރަން އެބަޖެހޭ. އެއީ، އެކަމަނާގެ އަރިސް ބޭކަލުން ނުވަތަ ވަޒީރުން މި ދަންނަވަނީ، އަހަރުމެންނަކީ ބާރު ހުރި ވަރުގަދަ ބަޔެކޭ. އަހަރުމެންނަށް ކުރިމަތި ނުލެވޭ ވަރުގެ ބާރެއް މި ދުނިޔޭގަ އޮވެގެން ނުވާނެ. އެހެންވީމަ، އަހަރުމެންނަށް އޮތީ ހަމައެކަނި އެ ސިޓީ ފޮނުވި ބޭކަލަކާ ބައްދަލުކޮށް ހަނގުރާމަ ކުރުމޭ. އެހެންނަމަވެސް، އެކަމަނާގެ ވަޒީރުން ނުވަތަ އެކަމަނާގެ ބޮޑުން އެކަމަނާ މި ދިން މަޝްވަރާއަކީ، އެކަމަނާ ގަބޫލުފުޅު ކުރައްވާ ގޮތުގަ ވިޔަ އެއީ އެކަށީގެންވާ މަޝްވަރާއެއް ނޫން. އެހެންކަމުން އެކަމަނާ އެކަމާ އެމީހުންގެ މަޝްވަރާ ދެކޮޅު ހައްދަވާފަ މިގޮތަށް މި ވިދާޅުވި. ދެން އިލްމުވެރިން މި ވިދާޅުވަނީ ކޮންމެ ގޮތެއްވެސް އެ މަޝްވަރާ ދިން މީހުންގެ މަޝްވަރާއަށްވުރެ އެކަމަނާގެ ވިސްނުންފުޅު ރަނގަޅުކަމުގައި މީގެ މިތަނުން މި ދޭހަކޮށްދެނީ. އެއީ އެފަދަ ކަމެއް ފުރަތަމަ ކުރުމުގެ ކުރީގަ އެކަން އޮތީ ކިހިނެއްތޯ ބަލާ، އެކަމާ އެކަށީގެންވާ ކަހަލަ ފިޔަވަޅު އެޅުމަކީ އެއީ ބުއްދިވެރިންގެ ގޮތެކޭ. އެހެންވެގެންނޭ އެކަމަނާ މިގޮތަށް އެ ހެއްދެވީ. އަނެއްކާވެސް އިބްރާހިމް އަޙްމަދު ކުރިޔަށް ގެންނަވާނެ. އާދެ، ކީރިތި ޤުރުއާނުގެ ސޫރަތު ނަމްލުގެ 36 ވަނަ އާޔަތުގަ ﷲ ވަޙީ ކުރައްވަނީ، فَلَمَّا جَاءَ سُلَيْمَانَ قَالَ أَتُمِدُّونَنِي بِمَالٍ فَمَا آتَانِيَ اللَّهُ خَيْرٌ مِّمَّا آتَاكُم بَلْ أَنتُم بِهَدِيَّتِكُمْ تَفْرَحُونَ. މި އާޔަތުގެ މާނަޔަކީ، އެކަމަނާ ފޮނުއްވި މީހުން ސުލައިމާން ޢަލައިހިއްސަލާމްގެ އަރިހަށް އައި ހިނދު އެކަލޭގެފާނު ވިދާޅުވިއޭ، ތިޔަބައިމީހުން މުދަލުން އަހަރެންނަށް މަދަދު ދެއްވަނީ ހެއްޔޭ؟ މާތް ﷲ މި ދުނިޔެއިން ތިޔަބައިމީހުންނަށް ދެއްވާފަވާ ތަކެއްޗަށްވުރެ ތިމަންކަލޭގެފާނަށް ދެއްވާފަވާ ތަކެތި، ޔާނީ ރަސްކަމާ ނަބީކަން މާ ހެޔޮވެގެންވޭ. އަދި ކީއްހެއްޔޭ ކަލޭމެންގެ ތިޔަ ހަދިޔާއަށް އުފާކޮށް ފަޚުރުވެރިވާނީ ހަމަ ކަލޭމެންނޭ. އާދެ، މި އާޔަތުގަ މި އިޝާރަތްކުރާ ހަދިޔާތައް އެކުލެވިފާވަނީ ބޮޑެތި އެއްޗެއްތަކުން. އެހެންވެ އެކަލޭގެފާނު އެ ހަދިޔާތައް ޤަބޫލު ނުކުރެއްވީ ކަމަށް މުފައްސިރުން ފާހަގަކުރޭ. ހަމަ އެފަދައިން އެ ރަނިކަމަނާވެސް ވަނީ އެކަމަނާގެ ނަފްސުގަ ދަތުރުކުރާ ޚިޔާލު ފޮރުވާފަ، އަދި އެކަމަނާ ޤައުމުގެ ބޮޑުންނަށް ދެންނެވި ސުލައިމާން ޢަލައިހިއްސަލާމްގެ ނިޔަތް ބައްލަވާލެއްވުމަށް މި ބޭނުންފުޅު ހިއްޕެވުމަށް. އަދި އެއީ ހަދިޔާއެއް ފޮނުއްވުމުން. ދެން މީގެ ރައްދު ހަގީގަތުގަ މި މިތާގަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި ފެނިގެންދަނީ. އާދެ، ބަލްޤީސް ރަނިންގެ ވަފްދު ސުލައިމާން ޢަލައިހިއްސަލާމްގެ އަރިހަށް އައިރު އެބައިމީހުންނާ އެކު އަގުބޮޑު ހަދިޔާ ގެނެވިފާވޭ. މިކަން ސުލައިމާން ޢަލައިހިއްސަލާމަށް އެނގިވަޑައިގަތުމުން އެކަމާ ކޯފާވެވަޑައިގެން ދެން އެކަލޭގެފާނު ވިދާޅުވި، قَالَ أَتُمِدُّونَنِي بِمَالٍ فَمَا آتَانِيَ اللَّهُ خَيْرٌ مِمَّا آتَاكُمْ. އާދެ، މާތް ﷲ ތިމަންކަލޭގެފާނަށް ނަބީކަމާ، ޢިލްމާ، ޙިކްމަތާ ރަސްކަން ދެއްވެވި ދެއްވެވުން، އެއީ ތިޔަ މަދު މުދާކޮޅަށްވުރެ މާ ފުރިހަމަ މާ ބޮޑު ކަމެކޭ. އަދި ތިޔަ މުދަލަކީ ފަނާވެ ދަނިވި ތަކެއްޗެއް. ތިޔަ ހަދިޔާގަ ހިފުމުގެ އެއްވެސް ބޭނުމެއް ތިމަންކަލޭގެފާނަކަށް ނުވޭ. އެހެންވީމަ، ތިޔަ ތަކެތި މިތާ ނުބަހައްޓާށޭ. އަލްއިމާމް އައްޒަމަޚްޝަރީ ވިދާޅުވަނީ، މިތާގަ އެކަމަނާގެ ފަރާތުގަ ވާ އެއްޗަކަށް ވުރެ މާ ހެޔޮކަން ބޮޑު ކަމެއް ތިމަންކަލޭގެފާނަށް ލިބިވަޑައިންވާ ކަމަށް އެ ކުރެއްވި އިޝާރަތަކީ، ﷲ ތަޢާލާ އެކަލޭގެފާނަށް ދީނެއް ދެއްވާފަވުމެ. ނުވަތަ އިސްލާމް ދީން މިންވަރު ކުރައްވާފަވުމެ. އެ ދީނުގަ ހުރިހާ ހެޔޮ ނަސީބަކާ، ހުރިހާ މުއްސަނދިކަމެއް އެކަލާނގެ ލައްވާފަވާކަން މިތާގަ ސުލައިމާން ޢަލައިހިއްސަލާމް ބަޔާންކޮށްދެއްވި ދެއްވުމޭ އެ ފާހަގަކުރައްވަނީ. އެއީ އިތުރުވެގެންވާ މުދަލެއްގެ ގޮތުގައި އެ ފާހަގަކުރައްވަނީ. އޭގެ މާނައަކީ، ދުނިޔޭގަ ފުރިހަމަ ގޮތުގަ ދީނަށް އުޅެވިއްޖެނަމަ، އޭގެ ސަބަބުން އެތަކެއް ދަރުމަޔާ ސަވާބު ﷲ މިންވަރު ކުރައްވާ އިތުރު ނިޢުމަތް ދެއްވާނެކަން. އެހެންވީމަ، އެފަދަ ފުރިހަމަ މުދަލަކުން މިފަދަ އަގެއްނެތް މުދަލަކަށް ބަދަލު ނުވެވޭނެ ވާހަކައޭ މިތާގަ އެކަލޭގެފާނު އެ އިޝާރަތް ކުރައްވަނީ. އެހެންވީމަ، އާޔަތުގެ ފަހަތުގަ ﷲ އަންގަވަނީ، بَلْ أَنْتُمْ بِهَدِيَّتِكُمْ تَفْرَحُونَ. ތިޔަބައިމީހުންގެ ތިޔަ ހަދިޔާ އުފާކޮށް ފަޚުރުވެރިވާނީ ހަމަ ތިޔަބައިމީހުންނޭ. އެގޮތަށް ސުލައިމާން ޢަލައިހިއްސަލާމްގެ ދޫފުޅުން އެ ވިދާޅުވަން ޖެހިވަޑައިގަތީވެސް ހަމަ ހަގީގަތުގަ މި އުސޫލުގަ މިކަން އޮތީމައޭ. އާދެ، ދުނިޔޭގެ މުދަލަށް އެކަލޭގެފާނު ލޯބި ނުކުރައްވާ ކަމަށް، އެއީ ފަނާވާ ތަކެތިކަން މިތާގަ ވަނީ ވަރަށް ރަނގަޅަށް ބަޔާންކޮށްދެއްވާފަ. ދެން އެ އިޝާރަތް ކުރެއްވަނީ އެ މުދަލުގެ ބޭނުން އެކަލޭގެފާނު ނުހިއްޕަވާނެ ކަމަށް، އެ މުދަލަށް ދެން ހަދަން ޖެހޭނެ ގޮތުގެ ވާހަކަ. އާދެ، މި އިބްރާހިމް އަޙްމަދުގެ ވާހަކައަށް ކުޑައެއްޗެއް އަޅުގަނޑު އިތުރުކޮށްލާނަން. އެއީ، މިކަމަނާ މި ފޮނުއްވީ ކޮންކަހަލަ ހަދިޔާއެއްތޯ ޢިލްމުވެރިން އެބަހުރި ވާހަކަ ދައްކަވާފަ. އޭގެ ތެރެއިން އިބްރާހިމް އަޙްމަދުވެސް އިޝާރާތް ކުރައްވައިފި ވަރަށް ވަރުގަދަ ބޮޑު ހަދިޔާއެއްގެ ވާހަކަ. އެހެންނަމަވެސް ބައެއް ޢިލްމުވެރިން ލިޔުއްވާފަ އެބަހުރި، އެއީ ރަނާ ޖަވާހިރާ ލޫލޫއާ މިކަހަލަ ވަރަށް ގިނަ މުދާ އޭގެ ހިމެނޭ ވާހަކަ. އެހެންނަމަވެސް ބައެއް ޢިލްމުވެރިން ވިދާޅުވެފަ ވަނީ އެއީ ރަނުގެ ބޮޑު ތައްޓެކޭ. އަދި މިނޫނަސް ވަރަށް ގިނަ ވާހަކަތައް ޢިލްމުވެރިން ލިޔުއްވާފަ އެބަހުރި. އޭގެ ތެރޭގަ ދެންމެ އިބްރާހިމް އަޙްމަދު ވިދާޅުވި ފަދައިން ބޮޑެތި މުދާތަކާ އަދި ގިނަ މުދާތަކާ އަދި ރަނާ ރިއްސާ މި ބާވަތުގެ ކަންތައްތައް ވެސް އޭގެ ތެރޭގަ ހިމެނިފައިވާ ވާހަކަ އިބްރާހިމް އަޙްމަދު ވިދާޅުވެއްޖެ. އެއީ ޢިލްމުވެރިން ލިޔުއްވާފައިވާ ވާހަކަ. އެހެންނަމަވެސް، މީގެ ތެރެއިން ވަކި އެއްޗެއް އަޅުގަނޑުމެންނަށް މިވެނި އެއްޗެކޭ ދެންނެވޭކަށް ނެތް. އެ ސަބަބަކީ ކޮންމެ ޢިލްމުވެރިޔަކުވެސް އެ އެބޭކަލަކަށް ފެނިވަޑައިގަންނަވާފަ ހުރި މި ދަލީލްތަކުގެ މައްޗަށް ބުރަވެވަޑައިގެން މި ވާހަކަ ދައްކަވާފަ މިހިރީ. އެހީމަ މިއިން ހަގީގަތުގަ އަޅުގަނޑުމެން މި ކޮންމެހެން މިތަނުގެ މަގުސަދެއް ނޫން، ވަކި އެއްޗެއް ކަނޑައެޅިގެން އެ ބަޔާންކޮށްފަ އޮތުން. އަޅުގަނޑުމެންނަށް ކީރިތި ޤުރުއާނުގަވެސް އަންގަވާފަ މިވަނީ އެއީ ބޮޑު ހަދިޔާއެއް ފޮނުއްވި ވާހަކަ. އެ ހަދިޔާއަކީ ކޯންޗެއްކަން ކޮންމެހެން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ނޭނގުނު ކަމުގަ ވިޔަސް ހަދިޔާ ފޮނުއްވިކަން އަޅުގަނޑުމެންނަށް މިއޮތީ އެނގިފަ. އެހީމަ އެއީ ހަގީގަތުގެ މައްސަލައެއް ނޫން. އެހެންނަމަވެސް ވާހަކައަކީ، އެހުންތެރިންގެ މަޢުލޫމާތަށްޓަކާ އަޅުގަނޑު މި ދަންނަވާލީ އެ ޢިލްމުވެރިން ވިދާޅުވެފައިވާ ވާހަކަ. ދެން ކޮންމެއަކަސް، އިބްރާހިމް އަޙްމަދު އެ ވިދާޅުވި ފަދައިން ސުލައިމާނުގެފާނު މި ވިދާޅުވީ އެމީހުންނަށް ކަލޭމެން ތިގެނާ ހަދިޔާތައް ހިފަން ކަލޭމެން ދާށޭ. ތިމަން ކަލޭފާނު އެއްގޮތަކަސް ބޭނުންފުޅެއް ނޫނޭ ތި ހަދިޔާ ބޭނުން ކުރައްވާކަށް. ދެން އެންމެ ފަހުން އެ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ކީރިތި ޤުރުއާނުން މި އެނގޭ ގޮތުން ވިއްޔާ އެމީހުން ހަމަ އެ ހަދިޔާތައް ހިފަން އެނބުރި ދިޔައީ. ގޮއްސަ ބަލްޤީސަށް އެ ވާހަކަ ދެންނެވި، ސުލައިމާނުގެފާނު ވިދާޅުވި ތިމަން ކަލޭފާނު ބޭނުންފުޅެއް ނޫނޭ. ކަލޭމެން ތި ގެނާ ހަދިޔާތައް ހިފަން ކަލޭމެން އެނބުރި ދާށޭ. ދެން މިކަމަށް އިޝާރަތް ކުރައްވާ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ކީރިތި ޤުރުއާނުގެ ނަމްލު ސޫރަތުގެ 37 ވަނަ އާޔަތުގަ ވަޙީ ކުރައްވާފަ މިވަނީ، ارْجِعْ إِلَيْهِمْ فَلَنَأْتِيَنَّهُمْ بِجُنُودٍ لَا قِبَلَ لَهُمْ بِهَا وَلَنُخْرِجَنَّهُمْ مِنْهَا أَذِلَّةً وَهُمْ صَاغِرُونَ. މިއާޔަތުގަ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އަންގަވާފަ މިވަނީ، ތިޔަ ހަދިޔާއިގެން އެމީހުންގެ ކާރިޔަށް އެނބުރި ދާށޭ. އެމީހުންނަށް ދެކޮޅު ހެދުމަށް ކުޅަދާނަވެގެން ނުވާފަދަ ލަޝްކަރަކާއިގެން އެމީހުންގެ ކާރިޔަށް އަހަރުމެން ދާހުށީމޭ. އަދި އެމީހުން ދެރަވެ ނިކަމެތިވެގެންދާ ޙާލުގަ ރަށުން ބޭރުކުރާހުށީމޭ. ހަގީގަތުގަ އަޅުގަނޑުމެން ބަލާލިކަމުގަ ވެސް އެނގޭނެ، ކޮންމެ ރަށަކަށް އަދި ބޭރުން ބަޔަކު އެރިކަމުގަ ވިޔަސް، އަދި ރަށުން ބަޔަކު ރަށުގެ މީހުންނާ ދިމާކުރިކަމުގަ ވިޔަސް، ބަލިވެގެންދާ މީހުންނަށް ހަގީގަތުގަ ވަރަށް ގިނަ އިހާނަތްތެރި ކަންތައްތަކާ ދިމާވެގެންދާނެ. އެއީ އަޅުގަނޑުމެން މިހާރު ބަލާލިކަމުގަ ވިޔަސް އެނގޭނެ، ބޭރުން އައިސް ގައުމަކަށް ބަޔަކު އަރާފިކަމުގަ ވާނަމަ، އެ ރަށެއްގެ ތިބެ އިއްޒަތްތެރީންނާ ބާރުގަދަ މީހުންތައް ނިކަމެތިވެ، އެމީހުންނަކީ އެންމެ އާދައިގެ ދެރަ މީހުން ގޮތުގަ ހަދާލަމުންދޭ. އަޅުގަނޑުމެން ކުޑަކުޑަ މިސާލަކަށް، އަޅުގަނޑުމެންގެ މިހާރު މި މުޖްތަމަ ބަލާލިކަމުގަވެސް، މި ދުނިޔޭގެ ހިނގަމުންދާ ކަންތައްތައް ބެލިކަމުގަވިޔަސް، އެންމެ ފަހުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފެނިގެންދިޔަ މަންޒަރަކީ އިރާގު މަންޒަރު. އެއީ ހަމަ އަޅުގަނޑުމެންގެ ތެރެއިން އެއްވެސް ބޭފުޅަކަށް އޮޅިވަޑައިންފާ ނުވާނެ، އިރާގުގެ ވެރިކަން ކުރި ހުރިހާ ބޮޑެތި މީހުންތައް އެ ދިޔައީ އެންމެ އާދައިގެ މީހުންނަށް ވެގެން. އެހެންވެ، މިތަނުގަ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ މި އަންގަވާފަ މިވަނީ، ކޮންމެ ގައުމަކަށްވެސް އެ ގައުމަކާ ދިމާކުރަން ބޭރު ބަޔަކު އައިކަމުގަ ވިޔަސް، އެ ގައުމުގެ އިއްޒަތްތެރިން އެންމެ ފަހުން އެ ދާނީ ހަލާކުވެގެންނޭ، އެ ދެރަ ނިކަމެތި ބަޔަކަށް ވެގެންނޭ. އެހެންވެގެން މިތަނުގަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ހަމަ ފާހަގަކޮށްލެވޭ ތަންކޮޅެއް މިއިންނަނީ، وَلَنُخْرِجَنَّهُمْ مِنْهَا أَذِلَّةً وَهُمْ صَاغِرُونَ. އެފަދަ ލަޝްކަރަކާއިގެން ބަޔަކު އައިސް އެ ގައުމަކާ ދިމާކޮށްފިކަމުގަ ވާނަމަ، އެ ގައުމުގެ ބޮޑެތި މީހުން ދާނީ ނިކަމެތިވެގެން. އެހެންވެ، މިތަންކޮޅު އަތުވެދާނެތީވެ، މިފަދަ ކަމަކާ ކުރިމަތި ނުލެއްވުމަށްޓަކާ ބަލްގީސް އެންމެ ފުރަތަމަވެސް އެ ވާހަކަ އެ ބަލްގީސުގެ ވަޒީރުންނަށް އެ ވިދާޅުވި. އެހެންވެ، އެކަން ވަރަށް ތަފްސީލުކޮށް މިއޮތީ މި އާޔަތުގަ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އަޅުގަނޑުމެންނަށް އަންގަވާފަ. އިބްރާހިމް އަޙްމަދު. އާދެ، އަޅުގަނޑު ކުޑަތަންކޮޅެއް ކުރިއަށް ޖެހިލާފަ ދާން ކަމަށް މި ޚިޔާލު ކުރަނީ. ކޮންމެއަކަސް މި ރާނީ ބަލްޤީސްގެ ހަދިޔާ ސުލައިމާން ޢަލައިހިއްސަލާމްގެ އަރިހަށް ގެންދެވުނު، މިތަކެއްޗާގެން ބަލްޤީސް ފޮނުވި މީހުން އައީ މިފަދަ ހަދިޔާތަކާއެކު. މިއާއެކު ސުލައިމާން ޢަލައިހިއްސަލާމަށް ވިސްނިވަޑައިގަތީ، މި ރާނީ އެކަމަނާގެ މީހުން މި ފޮނުއްވަނީ އެކަލޭގެފާނުގެ ބާރާ، އެކަލޭގެފާނުގެ މަޢުލޫމާތު ދެނެގަތުމަށޭ، އަދި އެކަލޭގެފާނުގެ ދަރަޖައާ، އެކަލޭގެފާނުގެ މައުޤިފް ދެނެގަތުމަށޭ، އެކަލޭގެފާނު ހުންނެވި ގޮތެއް އޮޅުންފިލުވުމަށޭ. މިހެންވެ ސުލައިމާންގެފާނު އެކަލޭގެފާނުގެ ވެރިކަމުގެ ދަށުގާވާ މުޅި ލަޝްކަރަށް ޖަމާވުމަށް އެންގެވި. ދެން ބަލްޤީސްގެ ސަފީރަށް ވެދެވަޑައިންނެވުނީ ހަތިޔާރުން ފުރިފާވި ސަރަޙައްދަކަށް. އާދެ، ބަލްޤީސްގެ މީހުންނަށް އިޙްސާސްވީ މިބައިމީހުންގެ މުއްސަނދިކަމަށްވުރެ ސުލައިމާން ޢަލައިހިއްސަލާމުގެ ރަސްކަމުގެ ބާރު ގަދަކަމާ މުއްސަނދިކަމާ މިބައިމީހުންނަށް ގެނެވުނު ހަދިޔާއީ އާދައިގެ ކުޑަކުޑަ ދެރަދެރަ އެއްޗެއްގެ ގޮތުގަ. އަދި މިއަށްވުރެސް ބޮޑަށް މިބައިމީހުން ހައިރާންވި ކަމަކީ، ސުލައިމާން ޢަލައިހިއްސަލާމްގެ ލަޝްކަރަކީ ސިންގާޔާ، މިނިކާވަގާ، ދޫނިސޫފާސޫފިވެސް އެކުލެވޭ، އަދި ޖިންނީންވެސް އެކުލެވޭ ލަޝްކަރެއް ގޮތުގަ ވެގެން ދިޔައީތީ. ދެން އެނގުނީ މިބައިމީހުންގެ ލަޝްކަރަކީ ބާރުގަދަ ލަޝްކަރެއްކަން، އަދި އެ ލަޝްކަރުގެ ކުރިމަތީގަ ތިމަންމެންގެ ލަޝްކަރަށް ކާމިޔާބެއް ހަގީގަތުގަ ނުލިބޭނެކަން. އެހެންވީމަ މިތާގަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި ކީރިތި ޤުރުއާނުގެ މި އާޔަތް ވަރަށް ރަނގަޅަށް ސިފަވެގެން މިދަނީ. ދެންމެ ޖަމީލްގެ ވާހަކަ އިޝާރަތްކުރި އާޔަތް ސޫރަތު ނަމްލުގެ 37 ވަނަ އާޔަތް. އާދެ، އެ އާޔަތުގަ އެ އައި ވާހަކަތަކަށް އަޅުގަނޑު އަދިވެސް އިތުރަށް ތަފްސީލަށް ދާނަން. ސުލައިމާންގެފާނު ބަލްޤީސް ރަނިންގެ ސަފީރުންނަށް އަމުރު ކުރައްވަނީ އެ ހަދިޔާ ރިޝްވަތު އެމީހުންގެ ގައުމަށް ގެންދިޔުމަށް. އަދި އެކަމަށް އިންޒާރު ދެއްވާ ޚަބަރު ދެއްވި، އަދި އެކަލޭގެފާނު ނުރުހުންވެ ވަޑައިގަންނަވާކަން ހާމަކުރެއްވި. ދެން އިޝާރަތް ކުރައްވަނީ ބޮޑު ލަޝްކަރެއްގެ ވާހަކަ. އެ ލަޝްކަރާ އެބައިމީހުންނާ ކުޅަދާނަ ނުވާނެ ވާހަކަ ސުލައިމާން ޢަލައިހިއްސަލާމް އިޝާރަތް ކުރައްވާ. ދެން އެ ލަޝްކަރު ކުރައްވާނެ ޢަމަލުގެ ވާހަކަ އެންގެވި، އެބައިމީހުން އެބައިމީހުންގެ ރަށުން ނެރެލާނެ ވާހަކަ. އަދި އެންމެ ނިކަމެތިކަން ބޮޑު ގޮތެއްގާ ނިކަމެތި ކުރެވޭނެ ވާހަކަ. ދެން އެކަލޭގެފާނު ބަޔާން ކުރައްވަނީ، އެކަލޭގެފާނުގެ މި ޢަމަލުފުޅަށް ފަހު އެބައިމީހުން ތިބޭނެ ޙާލު، އެއީ ނިކަމެތިކަމާއެކު، އެހެންކަމަށް ވަންޏާ އެކަމަށް ޤަބޫލުވެ ރުހިގެން އެބައިމީހުން ތިބޭނޭ، އެ ނިކަމެތިކަމުގަ ދެމި ތިބޭނެ. އަދި އަލްއިމާމް އައްޒަމަޚްޝަރީ ވިދާޅުވަނީ، މިތާގަ މި ބަޔާންކުރާ ނިކަމެތިކަމަކީ، އެބައިމީހުންނަށް މިހާރު ލިބިފާވާ ޢިއްޒަތްކަމުގާވާ އަމިއްލަ ވެރިކަން ނެތިގެން ދިޔުން ކުރިމަތިވާނެކަމަށް. ދެންމެ ޖަމީލްގެ ވާހަކައިގަވެސް އެކަމަށް އިޝާރަތް ކުރެއްވި. އަދި ކުޑަކުޑަ ކުދިން އަސީރުން ކަމުގާ ވެ، އަޅުންކަމުގާ ވެގެން ދާނެކަމަށް. އަދި މި ޙާލަތުގަ މިހުރިހާ ކަމަކަށް ރުހިގެން ތިބޭ ބައެއްގެ ގޮތުގަ އެބައިމީހުން ތިބޭނެކަން. އަލް އުލޫސީ އޭނާގެ ފޮތް ރޫޙުލް މަޢާނީގަ ބަޔާން ކުރައްވަނީ، ކުޑަކުދީންގެ ނިކަމެތިކަމަކީ، އެކުދިން ތިބޭނީ އަސީރުވެ، އަޅުވެތިވެފާ ކަމުގަ. އެހެންކަމުން މިތާގަ މި ފާހަގަކުރެވެނީ، ބަލްޤީސް ރަނިންނަށް އެރަށުގެ އަހުލުވެރިން ރަށުން ނެރެވޭއިރުގަ، އަސީރުންގެ ގޮތުގާ ކަމުގަ އެމީހުން ވެފާ ތިބޭނެ ވާހަކަ، އަދި އެމީހުން ޤަތުލު ކުރެވިގެން ހިނގާދާނެ ވާހަކަ، ދެން އެގޮތަށް ޤަތުލު ނުވެ ތިބޭ އެންމެން ތިބޭނީ އަސީރުވެ ނިކަމެތިވެފާ ކަމުގަ. އެހެންވީމަ މީ ހަގީގަތުގަ މި އާޔަތުގަ މި އިޝާރަތްކުރާ ނުކުތާތަކަކީ. އާދެ، ސުލައިމާން ޢަލައިހިއްސަލާމްގެ ޖަވާބު މިބައިމީހުންނަށް ލިބުމުން، ދެން މިބައިމީހުންނަށް އޮތީ ހަމައެކަނި އެންމެ އުސޫލެއް. އެއީ ބަސްއަހާ ކިޔަމަންވުން، އެއީ އޮތް އުސޫލަކީ. އާދެ، ބަލްޤީސް ފޮނުވި މީހުން އެނބުރި ސަބާއަށް އަތުވެއްޖެ. އަދި އެއާއެކު ސުލައިމާންގެފާނު ރާނީގެ ހަދިޔާތައް ހިއްޕެވުމެއް ނެތި ފޮނުއްވިކަން ރާނީއަށްވެސް އެނގިވަޑައިގެން. ދެން މިއާއެކު އެނގިވަޑައިގަތީ، ސުލައިމާން ޢަލައިހިއްސަލާމަކީ މީ މުދާ ދީގެން ރުއްސޭނެ ބޭކަލެއް ނޫންކަން، ކޮންމެސް އެހެން ގޮތަކަށް ރުއްސިދާނެކަން. އާދެ، މިކަންކަމަށް ފަހު އެކަމަނާގެ ސަފީރުން ރާނީއަށް ދަންނަވަނީ، ތިމަންމެންގެ މި ވެރިކަން މިވަނީ ވަރަށް ބޮޑު ނުރައްކަލެއްގެ ތެރޭގައި. ދެން އެއަށްފަހު މިކަމަނާއަށް މިބައިމީހުން ދަންނަވަނީ ސުލައިމާންގެފާނަކީ ވަރަށް ބާރުގަދަ ލަޝްކަރެއްގެ ވެރި ރަސްކަލެކޭ. އެހެންވީމަ އެފަދަ ބޭކަލެއްގެ ލަޝްކަރު ބަލިކުރުމަކީ މުސްތަހީލު ކަމެކޭ. ދެން ވިސްނާދެއްވީ ސުލައިމާން ޢަލައިހިއްސަލާމަށް ޒިޔާރަތްކުރުން ބޭނުންކަމަށް، އެކަލޭގެފާނު ރުއްސުން އެއީ މުހިއްމު ކަމެއްކަމުގަ. ދެން އެ ރާނީ އެކަމަނާގެ ލަޝްކަރާއެކު ތައްޔާރުވެވަޑައިގެން، އެއީ ސުލައިމާން ޢަލައިހިއްސަލާމަށް ބައްދަލުކުރެއްވުމަށް. މިގޮތުން ސުލައިމާން ޢަލައިހިއްސަލާމްގެ އަރިހަށް ވަޑައިގަތުމަށްޓަކައި ކުރައްވަން ޖެހިވަޑައިންނަވާ މަސައްކަތްޕުޅު ފެއްޓެވި. އާދެ، ޤިޞަޞުލް އަންބިޔާގެ 392 ވަނަ ޞަފްޙާގަ އަލް މުފައްސިރު އިބްނު ކަޘީރު ދިމިޝްޤީ ލިޔުއްވަނީ މިހާ ހިސާބުން، ސަބާގެ މީހުން ސުލައިމާންގެފާނަށް އިޖާބަދީ ކިޔަމަންތެރިކަން އަދާކުރުމަށް ތައްޔާރުވި ކަމުގަ. އަދި މިބައިމީހުންގެ ރާނީގެ އަރިހުގަ ކިޔަމަންތެރިކަމާއެކު ބޯލަނބާ ތިބެގެން އެކަލޭގެފާނުގެ އަރިހަށް ދިޔުމަށް ތައްޔާރުވި ކަމުގަ. ދެން މިކަމަނާ ވަޑައިންނަވާ ޚަބަރު ސުލައިމާން ޢަލައިހިއްސަލާމަށް ލިބިވަޑައިގަތުމުން އެކަލޭގެފާނުގެ އަރިހުގާވާ ޖިންނީންގެ މީހަކަށް ކަމަކަށް އަމުރު ކުރެއްވި. މާތް ﷲ ވަޙީ ކުރައްވަނީ، قَالَ يَا أَيُّهَا الْمَلَأُ أَيُّكُمْ يَأْتِينِي بِعَرْشِهَا قَبْلَ أَنْ يَأْتُونِي مُسْلِمِينَ. މީ ސޫރަތު ނަމްލުގެ 38 ވަނަ އާޔަތް. މި އާޔަތުގެ މާނައަކީ، ސުލައިމާންގެފާނު ވިދާޅުވިއޭ، އޭ ޖަމާޢަތުގެ މީހުންނޭވެ! އެބައިމީހުން ބޯލަނބާ ކިޔަމަންވެ، ތިމަންކަލޭގެފާނުގެ އަރިހަށް އައުމުގެ ކުރިން އެކަމަނާގެ ތަޚްތު އަހަރެންގެ ކައިރިއަށް ގެނެސްދޭނީ ތިޔަބައިމީހުން ކުރެ ކާކު ހެއްޔެވެ؟ އާދެ، ސުލައިމާން ޢަލައިހިއްސަލާމް އެ ހަދިޔާ ހިއްޕެވުމެއް ނެތި ބަލްޤީސް ރަނިންނަށް ރައްދު ކުރެއްވި. މިގޮތުން އެކަމަނާގެ ވަފްދުގެ އަމީރަށް ހަރުކަށި ލަފްޒާ އަކުރުގެ އިންޒާރު ދެއްވެވުމަށްފަހު އެ ހަދިޔާ ޙަވާލު ކުރެވިގެން ދިޔަކަމަށް ވަނީ. މިހެންކަމުން އެކަމަނާ އިޙްސާސްވެ ވަޑައިގަތީ މިހާރު އެކަމަނާ ކުރިމަތި ދެން ލައްވަން ޖެހިވަޑައިންނަވާނީ ﷲ ފޮނުއްވި ރަސޫލެއްގެ ޢަމަލުފުޅުތަކާކަން. އެހެންވީމަ އެ ރަސްކަމާ، އެ ރަސޫލުކަން ދެއްވި ފަރާތަކީ މާތް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ކަމަށް ވަންޏާ، އެ ފަރާތަކީ ހަގީގަތުގަ ވަރަށް ބާރުގަދަ ފަރާތެއްކަމުގަ ވެފައިވާނެ. އެހެންވެއްޖެ އެފަދަ ފަރާތަކާ ކުރިމަތިލުން އެއީ ކުރިންވެސް އަޅުގަނޑު އިޝާރަތްކުރި ފަދައިން، އެކަމަނާ އަމިއްލަފުޅަށް އިޙްސާސްވެވަޑައިންނަވާ ގޮތުގައި ވެއްޖެ މުސްތަޙީލު ކަމެކޭ. އަދި އެފަދަ ފަރާތަކާ ކުރިމަތިލުމުގެ އެއްވެސް އާރަކާ ބާރެއް އެކަމަނާއަށް ލިބިވަޑައިގެން ނުވާކަން އެކަމަނާއަށް ހަމަ ޔަޤީންވެ ވަޑައިންނަވޭ. އެހެންވީމަ، ދެން އެކަމަނާއަށް އޮތީ ދަތުރު ހައްދަވައިގެން އެކަލޭގެފާނުގެ އަރިހަށް ވަޑައިގަތުންކަން އެނގިވަޑައިގަތީ. މިހެންވެ، ޤައުމުގެ ބޮޑުންގެ ވަފްދަކާއެކު ވަޑައިގަތުމަށް ނިންމެވި. އެކަމަނާ އެކަން އިޢުލާން ކުރެއްވި އެއީ ސުލައިމާންގެފާނަށް ބޯލެވުމަށްކަމަށް. އާދެ، މި ޚަބަރު ނުވަތަ ބަލްޤީސް ރަނިން ސުލައިމާން ޢަލައިހިއްސަލާމްގެ އަރިހަށް ވަޑައިންނަވާ ޚަބަރު ލިބިވަޑައިގަތުމުން، ސުލައިމާން ޢަލައިހިއްސަލާމް ބޭނުންފުޅުވެ ވަޑައިގަތީ، ﷲ ތަބާރަކަ ވަތަޢާލާގެ މަދަދާ ޢިނާޔަތް އެކަލޭގެފާނަށް ލިބިވަޑައިންނަވާކަން އެކަމަނާއަށް ހާމަކޮށްދީ، އެކަލާނގެ ފަޟްލަވަންތަކަމުން އެކަލޭގެފާނަށް ލިބިވަޑައިގެންފައިވާ ބާރު އެކަމަނާއަށް ހާމަކޮށްދެއްވުމަށް. ސުލައިމާން ޢަލައިހިއްސަލާމުގެ ވާހަކައިގެ ތެރެއިން މި އަންނަ ޖިންނި ޝައިޠާނުންގެ ވާހަކަ މިހާ ހިސާބުން މިރޭ މެދުކަނޑާލާފައި މި ވަކިވަނީ، އިރާދަކުރެއްވިޔާ މާދަމާރޭ މި ވާހަކަ ގެނެސްދޭނެ ވާހަކަ ދަންނަވަމުން. މިރޭވެސް ޕްރޮގްރާމް ހުށަހެޅުއްވީ އައްޝައިޚް ޢަބްދުﷲ ޖަމީލް، ރެކޯޑް ކުރީ އަޙްމަދު ރަޝާދު، އުފެއްދީ ޢަލީ ޢަބްދުﷲ. ވައްސަލާމް ޢަލައިކުމް.